ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ସମକୁ ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ। ଆଉ ଆଜି ନିକେ, ଆଜି ହେଇଗଲାନ ସୋମବାର, ଆଉ ଇହାଦେ ସକାଲର 11 ବାଜଲାନ, ଆଉ ମୁଇଁ ଅଧା ତିଆ ତ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସାରଲିନ। ବେଲେ ନିକେ ରିସାର କାଲି ଦିହି ତ ବହୁତ ଖରାପ ଥିଲା। କାଲି ନିକେ ପୁରାପୁରି ବାନ୍ତି, କେବେ କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ ତାହାକେ। ହେଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଦିଆଲି ଦିନେ ଯେନ୍ ତାର ହାତ ଯେନ୍ ଟିକେ ପୁଡ଼ି ଯାଇଥିଲା, ବେଲେ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଡକ୍ଟର ନିକେ ଯେନ୍ ନେଇଥିଲି। ତାପରେ ଥଣ୍ଡା ଖାସି କେବେ କିଛି ହୁଏନି, ଟିକେ ଯାହା ବି ହେସି ମେଡିସିନ୍ ଖାଇଲେ ଠିକ୍ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ କାଲି ପୁରାପୁରି 4-5 ଦିନ ହେଲାନ ନିକେ ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଖାଇକରି ପୁରା ଇନଡାଇଜେସନ୍ ଭଲିଆ ହେଇଗଲା। ଆଉ କାଲି ପୁରା ନନଷ୍ଟପ୍ ପୁରା ଚାର ପାଁଚ ଥର ବାନ୍ତି ହେଲା। ବେଲେ କାଲି ସଣ୍ଡେ ଥିଲା, ଡକ୍ଟର ମାନେ ଉପରବେଲି କେହି ନି ଥାଇ। ତାପରେ ଆଉ ଗୁଟେ ମେହେର ଡକ୍ଟର ବୋଲିକରି ଗୁଟେ ଆମର ପ୍ରିୟଦର୍ଶିନୀ ଟକିଜ୍ ସାମ୍ନାରେ ବସନ୍, ତାଙ୍କ ନିକେ ଗଲୁ। ହେଟା ରାତିର୍ 9 ବାଜିଥିଲା ନ, ଆରୁ ଆସୁନ୍ ଆସୁନ୍ ପୁରା 9:30, 10। ଆଉ ହେଟା ଆସ୍ଲା ପରେ ମେଡିସିନ୍ ପତର୍ ଖାଇଲାକେ ଠିକ୍ ଅଛେ। ଆଉ ରାତିରେ ପୁରା ଜର୍ ବି ହେଲା। ଜର୍ ହେଲା ଯେନ୍ତା ବୋଲସନ୍, ପୁରା 4 ବଜେନୁ ରାତି ହେନ୍ତା ଉଠୁଥିଲା ଶୁଉଥିଲା, ଆଉ ରାତିରେ 4 ବଜେନୁ ଉଠଲା ଯେ ନିକେ ଆଉ ନି ଶୁଇଲାନ ବିଲକୁଲ। ତାପରେ 9:30 ବଜେ ତାହାକେ ଫେର୍ ସକାଲୁ ମେଡିସିନ୍ ଖୁଆଲି, ତାର୍ ବାପାକେ ଫୋନ୍ କଲି, ଇଡଲି ଆନଲେ, ଆଉ ଇଡଲି ଦୁଇଟା ଖାଏଲା, ଆଉ ଆରାମସେ ଫେର୍ ଶୁଇଛେ। ବେଲେ ତାର୍ ବାପା ଆସ୍ଲେ ବେଲକେ ଜୁଗିଥିଲେ, ଜୁଗିଥିଲେ ତ, ଜୁଗିଥିଲେ ଭିତରେ ତାକର୍ ଗଧା ଗୁଧି ସବୁ କାମ୍ ଧାମ୍ ସର୍ଲା ଭିତରେ ମୁଇଁ ତଲର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବି ଅଧା ତିଆ ସାରିଦେଲିନ। ନାନୀ ଆଉ ଆୟୁଷ୍ କର ଯାଇଛନ୍ ଗାଁକେ, ଦାଦା ତ ସକାଲୁ ଯାଏସନ୍। ଆଉ ଗାଁକେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଗକେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାମି, ଯଦି ଯେନ୍ ଦିନେ ଗାଁ ଯିମୁ ସେଦିନେ ଡିଟେଲ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସବୁ ବତାମି। ବେଲେ ସେମାନେ ତାକର୍ ଆଜି ଟିକେ କାମ୍ ଥିଲା ଯେ ସକାଲୁ ବେଲା ଯାଇଛନ୍। ବେଲେ ଖଟା କରିସାରିଲିନ, ଦାଏଲ୍ କରିସାରିଲିନ, ଆଉ ବାଇଗନ୍ ଭର୍ତ୍ତା ବି ବନେଇ ସାରିଲିନ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ହେଟା ଇଣ୍ଡକ୍ସନ୍ରେ ନିକେ ଭାତ୍ ବି ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ମା ହେଟା ଭୁଜା ଘିନି ଯାଇଥିଲେ, ବେଲେ ନିକେ ମୁଇଁ ଘର୍ ତଲେ କିଏ ନି ଥାଇ ଘର୍ ଜୁଗିଥିଲି। ବେଲେ ରିସା ଇହାଦେ ହେଟା ଶୁଇଛେ ତାଲି, ବେଲେ ଇତାକେ ଯାଉଛେଁ, ନେଇକରି ଯିମି ତଲେ। ଯଦି ସେ ଶୁଇବା ତ ଶୁଇବା, ଆଉ ଉଠବା ତ ଉଠବା, ଦୁଇପହରେ ଆଉ ଶୁଏନି ନ। ଚାଲୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ଯେନ୍ ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ତ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଦେବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଶୁଇଛେ ଆରାମସେ, ଆଉ ରାତି ଯାକର୍ ବିଲକୁଲ ନି ଶୁଇଲା। ଯେନ୍ତା ମେଡିସିନ୍ ଖାଇଲାକେ, ଆଉ କାଲି ଆମେ ନେଲା ବେଲକେ ନିକେ ତାର୍ ହୋସ୍ ବି ନି ଥାଇ, ପୁରା ଶୁଇଥାଏ ନ। ଆଉ ରାତି ଯାକର୍ ଉଠୁଥାଏ, ଶୁଉଥାଏ କରି କରି ନିକେ ଯେନ୍ତା ତାକେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ଆଉ ରାତିର୍ 4 ବଜେ ଉଠଲା ପରେ ତୋର୍ ଖେଲଲା, ଖେଲଲା, ଆଉ ହେଟା ସକାଲୁ ହେଟା ବିସ୍କୁଟ୍ ଦୁଇଟା ଦେଲି, ପହଲା ମେଡିସିନ୍ ଦେଲି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଡଲି ହେଟା ତାକେ ଖୁଆଲି। ପହଲା ତ ସେଓ ଖାଇଲା ଉଠୁନ୍ ସାର୍, ତାପରେ ହେଟା ଇଡଲି ଖାଇଲା, ଆଉ ମେଡିସିନ୍ ଦେଇକରି ତାକେ ଆରାମସେ ଶୁଇଛେ। ବେଲେ ସେଥିର୍ଲାଗି ଶୁଉ ଟିକେ ଶାନ୍ତିରେ ଭଲସେ ବୋଲିକି ତାହାକେ ଏକା ନି ଉଠାବାର୍, ଆଉ ଯଦି ତାକେ ଉଠେଇକି ଧରିକି ପଲାମି ବେଲେ ବି ଉଠି ପଡ଼ବା। ଆଉ ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍, ଟାଇମ୍ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 11:10 ହେଲାନ। ଆଉ ଟିକେ ଅଧା ତିଆ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଅଛେ, ଆଉ ଟିକେ ଯଦି ଇଏ ଅଟକି ଯାଇଥିତେ ବେଲେ ମୋର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ବି ସରି ଯାଇଥିତା। ତ ଚାଲୁନ୍ ବି, ତାକୁ ମୁଇଁ ନେଇକରି ପଲାସି ତଲେ, ମା ଘରେ ଶୁଏଇ ଦେଇଥିମି, ଆଉ ତାପରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମୁ। ଆଉ ଆଜି ନିକେ ଇସା ଯାଇଛେ, ଇସାର ଏକ୍ଜାମ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାନ, ଇସା ବି ନାଇଁନ। ବେଲେ ସେ ବି ଆସ୍ବା 2:30 ବଜେ। ଏଟା ନିକେ ଉତରେଇ କରି ତାହାକେ ତଲକେ ଆନଲାକେ ଉଠି ପଡ଼ଲା, ଆଉ ଏଟା ମୋବାଇଲ୍ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏଟା 11:30 ବାଜଲାନ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଅଧା ତିଆ ତ ରନ୍ଧା ସରଲାନ, ଆଉ ଅଧା ରାନ୍ଧବାର୍ ବାକି ଅଛେ ତାଲି। ନହେଲେ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ପଲାସି, ଗେଟ୍ ଆଡ଼େ ପଲାସି, ନହେଲେ ଉପରକେ ଚଢ଼ିକିରି ପଲାସି। ଆଉ ହେଟା ନିକେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବିନ୍ସ ଆଲୁ ମସଲା ଦେଇକରି ଭାଜ୍ମି, ଆଉ ଏଟା କାଟୁଥିଲି। ଆଉ ନିକେ ବାକି ସବୁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରଲାନ। ଆଉ ଇମାନେ ତ ହେଟା, କାଲି ହେଟା ଭୁଜି କରି ଯାଇଥିଲେ। ଇଆଡ଼େ ଇଟା ଭାତ୍ ବସାଲିନ, ଆଉ ଭାତ୍ ତ ଇଆଡ଼େ ହଉଥିବା, ଆଉ ସିଆଡ଼େ ତରକାରୀ ପତର ବି ରନ୍ଧା ସରଲାନ, ଖାଲି ବିନ୍ସ ଆଲୁ ଭଜା ଟିକେ ଭାଜବାର୍ ବାକି ଅଛେ। ଆଉ ହେଟା ମସଲା ବାଟୁଥିଲି, ମସଲା ଟିକେ ନି ଦେଲେ ନିକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଆଉ ଇଟା ଦାଏଲ୍ ହେଲାନ, ନି ପରଝିବାର୍ ତାଲି, ଥରେ ପରଝିମି ବୋଲିକିରି। ଆଉ ନିକେ ସିଆଡ଼େ ହେଟା ବସେଇ ଦେଲିନ। ଦେ, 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 ଦେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ରୁଟି ଥିଲା, ରାତିର ରୁଟି ଥିଲା ଦୁଇ ତିନିଟା। ତ ଇଟା କୁକୁର୍ ମାନଙ୍କୁ ଇଟା ରୁଟି ଦେବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଆସ୍ଲୁ। ଆଉ ପୁରା ଖାଲି ଡାକିଦେଲେ ଖାଲି ପଲେଇ ଆଏସନ୍। ଗଲା ବର୍ଷ ବି ହେନ୍ତା ସବୁ ଛୁଆମାନେ, 8ଟା କି 10ଟା ଛୁଆ ହେଇଥିଲେ, ସେମାନେ ଇଟା ବଡ଼୍ ହେଇଗଲେନ, ତାକର୍ ମାନେ ଇଟା ଫେର୍ ଛୁଆମାନେ ହେଲାନ। ବେଲେ ଇମାନଙ୍କୁ, ଗଲା ବର୍ଷ ରିସା ସାନ୍ଟେ ଥିଲା, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ତ ଦେଖୁଛନ୍, ଜାନୁଥିବେ। ଆଉ ଆମେ ଇନେ ଏକା ଖାଇବା ପିଇବାକେ ଦେଇକରି କୁକୁର୍ ମାନଙ୍କୁ ରଖିଥିସୁଁ। ଯେହେତୁ ଏବେ ତ ବଡ଼୍ ହେଲାନ, ଖାଇ ଦଉଛେ, ଆରୁ କୁକୁର୍‌କେ ଦେଖେଇ କରି ଖୁଆବାକେ ନି ପଡ଼ବାର୍ ନ। ଆଉ ଯେ ଖୁଆଲେ ବି ଖାଇ ଦଉଛେ, ହେଲେ ଆଗରୁ କେନ୍ତା ନାନୀ କୁକୁର୍‌କେ ଦେଖେଇ ଦେଖେଇ କରି ସବୁ ବୁଲେଇ ବୁଲେଇ କରି ଖୁଅଉଥିଲେ। ବେଲେ ଇ ବର୍ଷ ବି ଇଟା ଇମାନେ ଛୁଆମାନେ ସବୁ ହେଇଛନ୍ ଏଟା। ଆଉ ନିକେ ଆମର ବାଟେ ସବୁ ପ୍ରାୟ ଥିସନ୍। ଆଉ ରିସା ଲାଗି ଆଉ ରୁଟି ହଉ ଯାହା ହଉ ଟିକେ ଟିକେ ଦଉଥିସି। ଚଲ। ଉପର ଯିମା? ହେଁ? ଭାତ ଖାଇବା ଆରୁ? ଭୋବ ଭାତ ଖାଇବା। ପଛେ ଦେମା, ପଛେ ଦେମା। ଦାଦା ହେନ୍ତା କଲେ। ହଁ, ଉପରରୁ ଦେଖମା ଚା। କେନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଦାଦା? ଟୁଣଟା ଖାଇଦେ, ଟୁଣଟା ଖାଇଦେ ବେଟା। ବୁଦ୍ଧି ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ବୁଦ୍ଧି, ଷ୍ଟୁଲ୍କେ ନେଇକରି ଉପରେ ଟିକେ ଠିଆ ଉଠିକି ଦେଖୁଛି। ଇଟା ନିକେ କାଲି ନର୍ସରୀ ଭୁଜି କରି ଯାଇଥିଲେ, ଆଉ ସବୁ ଗଛ୍ ମାନେ ଇଟା ଫେର୍ ଗୁର୍ଦୁଟେ ଘିନି ଆନିଛନ୍। ଜାଗା ନିନ, କେନେ ବି ଜାଗା ନିନ, ବେଲେ ଗମଲା ନିନ, ଗମଲା ନିନ, ଆଉ ମୁଇଁ କେନେ ଜଗାମି ଯେ କେ ଜାନେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ଗମଲା କରି କରି ପୁରାପୁରି ସେ ବେଲକୋନି ପେକ୍ ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଇଟା ତିନିଟା ଗୁଲାପ ଆନିଥିଲେ, ଗୁଟେ ଇଟା ଲାଇଟ୍ ପିଙ୍କ କଲର୍, ଆଉ ଗୁଟେ ହେଟା ଡିପ୍ ରାନୀ କଲର୍ ଟାଇପ୍‌ର, ଆଉ ଗୁଟେ ରେଡ୍ କଲର୍ ଆନିଥିଲେ ଯେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଦୁଇ ପ୍ରକାରର, ଇଟା ଜିନିଆ ଟାଇପ୍‌ର ଫୁଲ୍। ଆଉ ଇଟା ରେଡ୍ କଲର୍‌ର ଫେର୍ ଗୁଟେ ଇଟା ଆନିଛନ୍। ତିନିଟା ଖାଲି ଗୁଲାପ ଆନିଛନ୍, ଆଉ ରେଡ୍ କଲର୍ ତ ଗୁଟେ ହେନ୍ତେ ହିଁ ଅଛେ। ସେଟା କେତେ ହେଲେ ଜଗାବେ, ହେଲେ ପୁରା ବିରକ୍ତ ଲାଗିଗଲାନ। ମନା କଲେ ବି ମାନବାର୍ ନି। ଆଉ ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଅରେଞ୍ଜ, ବଡ଼ ଅରେଞ୍ଜ ଏଇଟା ଗୁଟେ। ଏଇଟା ପୁରା ମସ୍ତ, ବହୁତ ବଡ଼ ଫୁଲ୍ ଫୁଟିଥିଲା। ଆଉ ଏଇଟା ରେଡ୍‌ଟା, ମାନେ ଏଇଟା ଅରେଞ୍ଜଟା, ଆଉ ସେଇ କଲର୍ କେତେ ହେଲେ ରଖବେ? ଆଉ ଇହାଦେ ଫୁଲ୍‌ମାନେ ଫୁଟୁଛେ ଯେ ମସ୍ତ ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ସେବତୀ ଗଛ୍‌ମାନେ। ଆଉ ଏଇଟା ନି ଜଗାବାର୍ ତାଲି, ଗମଲା ନିନ ବୋଲିକରି କିଛି ନି ଜଗାବାର୍ ତାଲି। ଗମଲା ଫେର୍ ଘେ ମୁଇଁ କହିଥିଲି ଆଉ ଦୁଇ ଚାରିଟା ଗମଲା ଆନବ ବୋଲିକରି, ଫେର୍ ଘେ କେତନି କେତେ ସାମାନ ଆନି ପକାଲେନ। ଆଉ ହେଟା ଆଉ କିଛି ବି ଭିଡ଼ିଓ ନି ବନାଲୁନ। ଖାନା ପିନା ତ ହେନ୍ତେ ହିଁ କଲୁ। ଆଉ ବାପା ଏଇଟା ଆସିଥିଲେ, ଆଉ ଏଇଟା ମକା ସିଝେଇଥିଲି ଯେ ଏଇଟା ବସିକରି ଏଇଟା ମକା ଖାଉଥିଲୁ। ଆଉ ଇସା ବୋଲୁଥିଲା, ଦାଦା, ମୋର୍ ଲାଗି ଚାଉମିନ୍ ଟିକେ ଆନିଦେବ ଯୋ ବୋଲୁଥିଲା। ଆଉ ଆଶୁ ପଲେଇ ଗଲେ ଯେ ନିକେ ଆଉ ଖାନା ପିନା ଆଉ ନି ମିଲବାର୍ ନ। ଆଉ ଇମାନେ ତ କାମରେ ବିଜି, ବେଲେ ତାଙ୍କୁ କହି ନି ହୁଏ। ଆଉ ଆଶୁ ଥିଲେ ଯେ ପୁରା ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଫୋନ୍ କଲେ ପୁରାପୁରି 10 ମିନିଟ୍‌ରେ ହାଜର ହେଇଯାଉଥିଲା। ଇହାଦେ ବାପା ଆସଲେ କେତେବେଲେ କାଣା ଟିକେ ଅନେଇ କରାସି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ନିକେ ଏଇଟା ସୁଇଟ୍ କର୍ନ ଏ, ହେଟା ଖାଉଥିଲି ମକା ବସିକି ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ଏ। ଆଉ ହେଟା ରିଶାକେ, ହେଟା ମତେ ବି ଖାସି ଥଣ୍ଡା ହେଇଥିଲା, ଛାଡ଼ିଥିଲା, ଫେର୍ ଇହାଦେ 15 ଦିନ ପରେ ଫେର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା। ବେଲେ ହେଟା କଫ୍ ସିରପ୍ ହେଟା ମୁଇଁ ପିଉଛେଁ, ହେଟା ଖାସିର୍ ଲାଗି ଆଉ ଥଣ୍ଡାର୍ ଲାଗି ହେଟା ମେଡ଼ିସିନ୍। ଆଉ ବେଲେ ବାପା ଘରେ ନିକେ ପରଦିନେ ବୃନ୍ଦାବନ ପଲାବେ ନ, ବେଲେ ନିକେ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏଇଟା ସେ ମେଡ଼ିସିନ୍ ଘିନି ଆସିଥିଲେ, ମୋର୍ ସେ ମାମାର୍ ଲାଗି, ତାପରେ ମାର୍ ଲାଗି, ଆଉ ଯେନ୍‌ଟା ନେଇକରି ଯିବେ। ଆଉ ଏଇଟା ଫେର୍ ଚାଉମିନ୍ ଆନିଦେଲେ ଯେ ଏଇଟା ଦୁଇ ଲୋକ ବସିକରି ଏଇଟା ଖାଉଛନ୍। ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ହେଟା, ଶୁଇ ଶୁଇ କରି ଦୁଇପହରେ ବୋର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ, ବେଲେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଚାଲି ଟିକେ ଗଲି ହେଟା। ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ୍ ଦେଇଥିଲି ଶାଢ଼ୀରଟା ଯେ ବ୍ଲାଉଜ୍ ଆନଲି। ଆଉ ମୁଇଁ ଆସଲା ବେଲକେ ହେଟା ବାପା ଆସିଥିଲେ, ବେଲେ ହେଟା ମକା ମୁକି ଖାଇଲୁ। ଫେର୍ ଗଲେ, ହେଟା ଚାଉମିନ୍ ଆନିଦେଲେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଚାମଚ୍ ହେଟା ନେଇଯାଉଥିଲି ଯେ ନିକେ ମତେ ହେଟା ପିଟୁଛେ ଆଉ ଚାମଚ୍ ଦିଅ ବୋଲଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଶାଢ଼ୀ ବି ନି ପାଲ୍ଟିବାର୍ ତାଲି, ଥରେକେ ରାତିରେ ନାଇଟି ପାଲ୍ଟି ଦେମି ବୋଲିକିରି ଆଉ ଶାଢ଼ୀ ସୁଢ଼ା ବି ନି ପାଲ୍ଟିନ। ଆଉ ଏଇଟା ଇମାନେ ଦୁଇ ଲୋକ ଖାଉଛନ୍ ଏଇଟା ଚାଉମିନ୍। ଆଉ ତାପରେ ଏଇଟା ଫେର୍ ଆମର ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା। ଆଉ ଇସା ଏଇଟା ନିକେ ଗୋଡ଼ ଧରି ଜୁହାର କରୁଛେ, କାଣା ଗୋଟେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରୁ ସାମାନଟେ ବାଛିଛେ, କେନ୍ କାଣା ସେ ସ୍କିନ୍ ଲାଗି କାଣା ତାର ଯେ କିଏ ଜାନେ। ବୋଲେ କିଏ ସେଟା ମନା କରୁଥିଲେ ସ୍କିନ୍ ଲାଗି କିଛି ଲଗାନି ବୋଲିକିରି ଯେ ହେଟା ଜୁହାର କରୁଛେ। ଆଉ ତାକେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ନେଲ୍ ପଲିସ୍ କେନୁ ପାଇଗଲା ଯେ ନେଲ୍ ପଲିସ୍ ଏଇଟା ହାତେ, ଗୁଡ଼େ, ଚୌକି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମଖେଇ ଦଉଛେ। ତାପରେ ମୁଇଁ ବି ଟିକେ ଭାବଲି, ବେଲେ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ମାଖିଥିଲି ନ, ରଖିଥିଲି ଟେବୁଲ୍ ଉପରେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେଟା ପାଇଗଲା। ଆଉ ଗୁଡ଼େ ଟିକେ ହେଟା ନେଲ୍ ପଲିସ୍ ଲଗାଲି ଆଉ ହାତେ ଟିକେ ଲଗାଲି। ଆଉ ଏଇଟା ପୁରାପୁରି ରେଡ୍‌ର ମେଟ୍ କଲର୍। ଅସ୍କଟ ହେଇଯିବା, ନି କର। ଗଲା ଗଲା, କେନେ ପକାଲୁ? ଦେ, ଗୋଡ଼ ଆନ, ମଖେ ଦେମା। ଦେ। ଦ ନାଇଁ, ଦେ। ଆନ, ଗୋଡ଼ ଆନ, ମଖେ ଦେମା। ମା ମଖେ ଦେବା, ମା ମଖେ ଦେବା। ଆନ। କିଏ ପାଗଲ? ମାକେ ପାଗଲ ବଲୁ ତ? ମାକେ ପାଗଲ ବଲୁ ତ? ଆର ହାତ ଦେଖୁ। ଇନ୍ତା ମାଖସନ୍ କେ ପଚାର, ଇନ୍ତା କର। ଇନ୍ତା କର। ଛି ରେ। ର, ର, ମୁଇଁ ଟିକେ ମାଖସି, ର। ଗଲା, ଗଲା। ନି ନେ, ଭୁଜି। ଆଉ ରନ୍ଧାବଢ଼ାଥି ଦେଖୁନ୍, ଆଜି ଇଟା ଫେର୍ ଘେ ପନିର୍ ଭର୍ତ୍ତା। ଆମର୍ ଘରେ ଡେଲି ପନିର୍ ଭର୍ତ୍ତା ରାତିରେ ସିଓର୍ ରୁଟି ସାଙ୍ଗେ ହେସି, ବେଶୀ କରି ହେସି, ସବୁଦିନ ତ ନାଇଁ। ଆଉ ଇଟା ପନିର୍ ଭର୍ତ୍ତା ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଆଜି ଇଟା ଦାଏଲ୍ ଇଟା ସିଝେଇଛୁଁ, ଦାଏଲ୍ ତଡ଼କା ବନାବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ନାନୀ ଇଟା ଇଆଡ଼େ ରୁଟି ବେଲୁଛନ୍। ତ ଇଟା ଥିଲା ଆଜି ଆମର୍ ଡିନର୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦାଏଲ୍ ତଡ଼କା ବନେଇ ସାଇଲିନ। ଆଉ ଏଥିରେ ଖାଲି ବଟର୍ ଟିକେ ନି ଦେଇ, ନିହେଲେ ପୁରାପୁରି ହୋଟେଲ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍, ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗୁଥିଲା, ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ପୁରାପୁରି ସବୁ ମିକ୍ସ ଦାଏଲ୍ ଏ, ଯେନ୍‌ଟା ପାଞ୍ଚ ଛଅ ପ୍ରକାର ଦାଏଲ୍ ଯେନ୍ ହେଇଥିସି, ବଢ଼ିଆ ଲାଗସି। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ରୁଟି ତ ବନେଇ ସାଇଲୁଁ, ଲାଷ୍ଟ ଏଇଟା ପରଟା। ଇସା ବି ପରଟା ଖାଇମି ବଏଲା, ବେଲେ ଇଟା ଚାର୍ ପାଞ୍ଚଟା ପରଟା ହେଟା ବନା ହେଲା। ତାପରେ ଇଟା ବି ଉପର ଲାଗି ଆମର୍ ଲାଗି ଖାନା ଧରଲିନ। ଆଉ ଇଟା ନାନୀ ଘରେ ଇଆଡ଼େ ସବୁ ଖାନା ପିନା କରୁଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ରିଶାକେ ହେଟା ନାନୀ ଖୁଅଉଥିଲେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ଫ୍ୟାସ୍ ସବୁ ସଫାସଫି ସବୁ କରିଦେଲିନ। ତାପରେ ଇଟା ଇହାଦେ ଯିବାର ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ। ତ ଭିଡ଼ିଓକେ ଏନେ ରଖୁଛେଁ। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ଯେନ୍‌ମାନେ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ତ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଦେବେ। Bye bye, good night.